جغلان قربان، بیشیم با هم ایتأ لپه شامی اصیل گیلانی چکونیم. مره یاده او وختأن کی جغله بوم، می مار موقع افطار امره لپه شامی چکودی. 300 گرم لپه‌یی کی از شب قبل خیسه کوده بید، سه تا دانه سیب‌زمینی بزرگ، ای بنه پیاز چار قاچ بوکونید. قابلمه جا یه ذره آب دوکونید، بنید اجاق جا ایتأ نیم ساعت تا بپزه. ایتأ سینه‌ی مرغم اجازه بدید تا بپزه. بعداً سیب‌زمینیأنه پوست بیگیرید، همه نمکیار جا دوکونید، ایتأ مشت سنگ امره قشنگ بسابید. اگر شما نمکیار نأرید، تأنید چرخ گوشت، مولینکس، خوردکن یا هر دستگاهی کی دأرید، ا مواد خورده کونید. وختی مواد همه نمکیار جا بسابستن، مواد لپه شامی به دست ایه. بعداً مرغ ریش ریش کونیم، به مواد اضافه کونیم. بهش نمک و فلفل و زردچوبه، ایزه آردم تأنید بزنید تا نچسبه. همه‌ی مواد با هم قشنگ قاطی بوکونید. دو تا دانه مرغانه هم دشکنید. مواد قشنگ ورز بدید. بعداً مواد ایتأ نیم ساعت زمان بدید تا قشنگ جا دکفه. مواد کی همه با هم قاطی بوکوده‌یید، شیمی دس درون گلوله گلوله بوکونید. خکاره‌ی رویی کی قشنگ داغ کوده‌یید، اونٚ میأن تأودید. بعضی‌یأن گوید کی خکاره رویی میأن کوکو چسبه. اول خکاره‌ی قشنگ داغ کونید، بعداً اونٚ میأن روغن دوکونید. اجازه بدید کی بازم تابه قشنگتر داغ به، بعد کوکوی ایتأ ایتأ تأودید. تا قبل از اینکی قشنگ سرخ به، کوکوی دس نزنید. قشنگ کوکو وأگرده. وختی همه‌ی کوکوهان سرخ بوسته، وأگردنید، او طرفشان قشنگ سرخ کونید تا اطو قشنگ طلایی و خوشگل در بأیه. بعداً در کنار زیتون و گوجه و پنیر سیاه‌مزگی نوش جان بوکونید. لایک و کامنت شمره یاد نشه.